Guys, ni boleh makan ni, guys. Lampun kakak, dia bilang nini saya ini. Ande, cucuk. Oh, cucuk, tengok. Ande, hei. Ponondilah pe. Ero, oi. Okey. Wow. Tu nah, nini, banyak. Basar. Oh. Ni. Buah apa gini ni? Buah lampun. Nah, lampun, guys. Eh, buah lampun tadi. Kalau dalam bahasa Melayu? Lampun. Lampun nenda. Lampun nenda, Bu. Durian. Durian bubur. Ni boleh makan ni, guys. Lampun kakak, dia bilang nini saya ini. Kalau dalam bahasa Melayu, nda tahu apa nama. Begini ni, mau kupas. Senang mau kupas ni. Nah. Tengok. Bulat ni. Dia bilang dadadadai pemasadap. Tidak apa, guys. Sadap ni, guys. Nah, banyak biji dia. Kalau kana jual ni, laku ni, guys. Joran, kita mau pigi mana? Hah? Sarayo. Buat apa sana? Mau tidur. Mau tidur? Nda boleh. Tidur lah. Okey, guys, sekarang kami mau pigi anu ni, sudah sampai Sarayo. Tinggal mau pigi sulap. Ya, sulap lagi tu. Masuk YouTube. Masuk YouTube. Iyalah. Sedit, cantik bah sedit ni. Mari, mari, mari. Hitam. Guys. Ya, guys. Ini di bawah ni ada sungai, ya. Sungai. Sungai ni, bos. Ada lesan. Sekejap, ya. Hutan ni. Hutan. Sebelah sana hutan. Eh, hutan sudah finish ni. Nah. Woi. Panat. Nah, kan. Wah. Okey kah? Okey. Oh, okey, bro. Okey, bah. Okey, bro. Penat kau kalau tenan. Okey, bro. Bunga orkid, bunga orkid. Orkid, anu, kayu yang kering. Bunga orkid di kayu yang kering. Cucut. Cucut, cucut. Tera, bah. Nini sebelah. Nini sebelah lah, betul lah. Alah, alah, alah. Saya kasih tengok kamu kebun sini atas bukit. Oi, buah pula tu nah. Basar juga itu buah dia tu. Nah, buah-buah sana di limau ni. Tu nah. Labu. Labu bini. Gila lagi aku. Tu nah, gurangot. Sayur manis. Ubi, sayur. Sudah di. Sudah di. Apa? Tengok aja. Belum. Roy. Kecil dia tu sana tu, mantap pasal banget. Oh. Kerbau. Buka dulu ni, bah. Nda. Ada sudah terbuka ni. Nda, bah, guys. Sama juga ni. Anginnya ni sama di Tambunan juga, bah, ni. Ui, gurangot. Alala, kau kasih tinggal tu biji kan. Eh, macam mana kau makan ni? Ingat ice cream kan? Ting muka. Ting muka. Alalala. Wah, oi. Eh, nak kau yau. Tu nah kau rakam. Wah. Sudah, bah, saya gambar tadi ni. Gerauk. Gerauk ni, bos. Eh, tajam. Tajam, bos. Kecil, bah, ini. Semua tahu. Ini nah. Oho. Oh, dia. Ton somon. Oh, ton somon kalau dalam bahasa anu, Dusun. Nah, dia bilang nini sia ton somon. Ai, paling besar juga ini. Okey. Tangan siapa? Aduh, tajam. Bah, pemandangan di Sarayo dekat bukit hutan, guys. Hutan. Woi, gurangot, butak. Okey kah? Jual tu ton somon. Hah? Wah, ya, paling basar, guys. Gila. Ai. Ai, lain juga ni. Oh, sangop. Sangop dia. Nah, ini adalah, nah, ton somon dibilang kalau dalam bahasa Dusun. Hey guys, buatan sulap bapak tua. Nah, bagian sesama bapak tua tu yang buat ini. Diorang semua lah, anak-beranak. Ini kandang ayam, tapi belum ada ayam ni. Lu, lu, hui, ada ayam. Mana ada ayam? Lima. Woi. Sabar. Ini, nah, ada orang ini. Ternyata tiada orang sana di sulap dorang ini. Oh, nah, kami punya kebun atas tu. Tu kamu nampak yang bulat-bulat tu. Kamu tahu tu apa itu? Kamu tahu lah itu apa itu. Inilah kebun kami ni. Tu nah lagi atas. Ni nah lagi. Ni kacang panjang. Saya dari sana sebelah. Sana sebelah. Tapi ada sungai. Ya, bah. Ada sungai lah, bah, ini. Okey, kejap, ah. Kamu tengok. Nah, kamu tengok lah. Si kecil bah sungai sini ni. Bukannya besar. Kamu tahu ni apa ini? Ini ialah konsoi. Konsoi lah kalau dalam bahasa Dusun. Kalau bahasa Melayu sia tidak tahu. Tahulah sayur. Nah, itu ja. Tidak main-main ja. Hui. Hui. Hei. Nah, kamu tengok tu yang ada bulat-bulat itu. Limau kasturi kali ini. Eh, ya.